«Бускельёсын пумиськон» нырысетӥ улосвыл куспо фестивале эшъёссэс ӧтчазы Вятские Поляны карысь «Чипчирган» ансамбле ветлӥсьёс. Бускель улосвылъёсысь пор, бигер, ӟуч, башкир коллективъёсын соослэн кемалась ӟеч кусыпъёссы кылдэмын ни. Нош Удмуртиысь артистъёс соос дорын нырысьсэ. Удмуртиысь коллективъёсын туж потэ тодмаськем. Ми соосын тодмаське, пумиськылӥськом Удмуртиын Герберын гинэ ик. А тазьы асьмен люкаськом, шуом, палэнысь удмуртъёслэн люкаськоназы, ми соосыз туж ум адӟиське. Вот милям юн кусыпъёс луэ ни Башкириысь, но, повторяюсь, Пермьысь удмуртъёсын, Марий Элысь удмуртъёсын. Туж потэ Удмуртиысь коллективъёсын. Удмуртиысь фестивале ньыль коллективъёс вуизы: Уваос, Вавожъёс, Можгаос. Ньылетӥез Ижкарысь. Бускель улосысь карлэн сцена вылаз кырӟаны шуд усиз Кам сьӧр удмуртъёслэн «Ӟаныкай» ансамбльзылы. Учкисьёс соку ик дунъязы артистъёс вылысь «Чибориё» дӥськутсэс. Вашкалаез пӧлын туалаез но вань. Керттэм сое Лилиана Нуриахметовалэн кенакез. Куке мон со доры лыктӥ, шуи: мынам потэ дэрем, но со мед луоз азьло кадь вашкала дэрем. И али ӧвӧл ни бере сыӵе, кызьы шуод, куиськон машинаос, и со мыным малпаз сыӵе вот дэрем. Пужыоссэ со вашкала дэремысь тани учкыса ваньзэ лэсьтӥз, и ачиз малпаз озьы тӥни керттыны. Шумпотымон, «Ӟаныкай» ансамбле пӧртэм арлыдо адямиос пырисько, егитъёс адӟем каро бадӟымъёслэсь. Нош Пор шаерысь Карлыган черкогуртысь «Ӟардон» ансамбле школаын дышетскисьёс ветло. Тямыс ӵош эктомы пор эктон, Моркинский свадебный луэ со. Вот, милям отын Морки эӵе район вань, соослэн сюан эктонзы возьматом. Вот. И мукетъёсыз дефиле возьматозы пӧртэм-пӧртэм удмурт дӥськутэн. Дима Яковлев Карлыганысь удмурт пияш, 11 классын дышетске, школаез йылпумъяса Ижкарын дышетскыны малпасько, шуэ. Удмурт ӧре пыриськемез потэ, нош али со вань удмурт мылкыдзэ «Ӟардон» ансамбльын кисьтэ. «Победа» лулчеберетъя юртын учкисьёс — Вятские Поляны карын улӥсь удмуртъёс. Сокем дуно потӥзы соослы сцена вылысен чузъяськем вань гуръёс, но уката ик удмуртъёсыз. Туж умой концерт вал вообще. Адӟимы шумпотыса. Вот. Малы шумпотӥды? Удмурт кылэз кылэмын. Кемалась таӵе концерт адӟем вал ни. Нош нимаз удмурт гур сярысь верано ке, тани со герӟа ваньзэс. Удмурт гуръя одӥг кадь тыпырто Порысь, Бигерысь, Киров улосвылысь асьме выжы калыкъёс. Вятские Поляны карын туэ ар удмурт лулчеберетлэн арыныз ялэмын. «Бускельёсын пумиськон» улосвыл фестивален мытӥз со аслэсьтыз ужзэ. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.